Afternoon, Monday, Wednesday, Friday, no? You use Ai, sais. 6 dias kada simåna. Yes, Håfa? Oh, ya, sigi, sigi, sigi. Tomas era professional. Ai. Esta. Lalu, sa' ya.